Kamwa yarap ya ki payu para wa sah khonswet neiliang ka Chdoh Ri Jaintia wa Maya, CRJM, wa ka Hynñiaw Trep New Generation Movement hapoh i yahkhmat u Binit Suchiang, General Secretary CRJM, wa u Juhi Siangchai, President HNGM, da yoh ki u e yarap cha ka Hynñiaw Thyndai Child Care Institute cum Counseling Center kawa em ha Tuber Kmaichnong, East Jaintia Hill District. Tæ i ngooh i u Blai. Tæ wa da pynyoo phi ya ni ka lad, wa chah chitom phi u li thooh lad, li nu li nu, tæ wan e phi bi khynnah yong i, emmut u sien yong phi u maya bi khynnah yong i, mut kiwa em u pait, kiwa sah khonswet, wa dang ye ki lai chi wi wan tæ em ha i yow man ki man kan phi waroh le. Tæ hi, tæ hi chiboon. To, chi kyntien ar kyntien na ka liang yong nga kam ka seiñ HNGM, Hynñiaw Trep New Generation Movement, da yoh i kattu katni ki jingyarap na ka bynta kani ka Hynñiaw Thyndai Child Care Institute. Da pyrchang i kat wa ye wa lah i, u e hon man i khon wa khajiak ka leh, man wa ki jingyarap i. Tæ i ngooh i u Blai wa da yoh i ya kani ka bynta, wow ye chimbynta ha kani ka jingyarap na bynta kini ki khynnah ni. Tæ khublei chiboon. Nei ka sngi 4 tarik bnai 8, 2023. Tæ neiliang yong i, ma neiliang nga ka u General Secretary yong ka Chdoh Ri Jaintia Maya, CRJM, da wan hini wow yarap ya kini khynnah khonswet kat i bor iwa lah yong i. Da wan i kamjooh le, da em hini ar seiñ, tæ ryngkat u dkhot yong i, tæ ryngkat wa kini dang pait ya kini khynnah ini. Tæ kyrpad le ki seiñ u song bha ki manu wan ryndiat kat i bor iwa chah iwa lah yong ki, khnang wow yoh kini khynnah u em hini u yoh bam. Tæ du ni tæ, di liang nga du ye em ru u lah klam chiboon u tien. Tæ i ngooh i u Blai Kynrad u yoh ki da chait, yoh ki nang, yoh ki